Bonzour tou dimoun. Nou'n pran en desizyon pour nou ankor enn fwa bezwen vin fer sa interview pour eksplike kwa egzakteman ki'n pase dan Lasanble bomaten. Ankor enn fwa, enn nou bann kestyon PNQ pa'n ganny admet lo bann rezon ki mon krwar pa valab. E i fer dezyenm fwa dan dezyenm semenn ki sa i arive. E premye fwa ki sa ti arive semenn pase, apre ki zot pa admet kestyon bomaten pour sa antite vin devan Lasanble, apre sa antite in end up vin devan Lasanble apre pour vin reponn kestyon. E la ozordi bomaten nou pa'n ganny sans ankor pour admet kestyon. Kestyon ki nou ti pe demande ozordi se ki kantite larzan ki'n ganny divert dan bann diferan bidze pour pey pour konpetisyon beach soccer. Akoz? Akoz dan en sesyon kestyon semenn pase, Minis Zialor ti dir, ler i ti pe reponn en kestyon Onorab Michel Roucou, ki an plis ki bann larzan ki zot ti'n met dan bidze spesifikman pour beach soccer, i annan lezot larzan ki'n ganny divert dan bidze pour al kouver bann depans emergency pour beach soccer. Me nou'n konsernen akoz ler sa i arive, i afekte delivery an relasyon ek sa bann bidze ki ti'n fini ganny plan. Alors nou'n met en kestyon pour klarifye, pour nou ganny lenformasyon. Plizyer bidze in ganny afekte avek sa. E enn bann bidze ki nou krwar in ganny afekte osi avek sa, se bidze Livestock Trust Fund. E nou krwar poudir larzan in sorti dan Livestock Trust Fund pour al ver peyman serten depans pour beach soccer. E ti ava byen ki en Minis i vin devan Lasanble pour klarifye sa. E si sa i leka, i vedir poudir ozordi, kan Seselwa pe pey en dizef 6, 7, menm 8 roupi, larzan Livestock Trust Fund ki ti sipoze kapab ganny servi pour siport bann fermye, pa pe siport bann fermye, e in al ver en depans emergency ki gouvernman li ki'n deside. E mon kapab konfirm ek zot ki as we speak, mon pa krwar si Departman Lagrikiltir li menm i konnen ki kantite larzan i annan dan Livestock Trust Fund, akoz dan bann hearing FPAC ti kler poudir, dapre bann keksoz ki Oditer Zeneral in war, i annan en problenm dan lafason ki sa fon pe ganny manage. So i ti en kestyon lezitim ki ti enportan pour Seselwa konnen, akoz lo sak enportasyon lavyann i annan en levy ki ganny peye. Sa levy i sipoze al dan sa fon pour zisteman ed bann fermye. E vwala rezondet kestyon. E bann rezon ki'n ganny donnen, i pa bann rezon ki mon konsider li valab, me nou'n respekte ruling sa ki ti la, se Deputy Speaker. Me i neseser selman ki piblik i ganny enformen akoz ou pa'n les sa kestyon, dan lentere latransparans e dan public's right to know. Deputy Speaker i dir mwan poudir, be sa i en keksoz ki ganny fer an prive. Wi, ou dir mwan an prive ki ou pa'n allow mon kestyon, me piblik i bezwen konnen ki ou pa'n allow sa kestyon. Akoz sa i neseser pour piblik konnen, e la piblik ti ava konnen akoz. Mwan mon krwar i annan keksoz ki gouvernman i oule kasyet, e se pour sa rezon ki zot pa oule sa bann kestyon vin devan Lasanble, oubyen zot pe rod tou fason pour zot kontrol sa bann kestyon. Prezan, dan sa ki'n arive osi, ler sa komosyon in leve, enn nou manm lo nou kote latab, Onorab Gabriel, i eksprim son mekontantman akoz tou le semenn nou pe ganny menm problenm. Ou konnen, si par egzanp Prezidan ti'n dir poudir PNQ i en lasoup ki i bwar tou le Mardi, be vini nou a bwar lasoup ozordi. Ti ava byen nou vini nou a bwar. In fact, mwan mon lans li en challenge, next Mardi, vin li menm. Vin reponn li menm Mardi, si i en lasoup ki i le bwar. Me pa bloke. Akoz depi mon'n anvoy kestyon 10er15, mon ganny larepons 1er30. Sa i montre ou poudir i annan dimoun par deryer ki pe fer sa blokaz. Alors, menm ler nou bann manm in proteste, enn nou manm in ganny met deor, e an solidarite avek sa manm, nou tou nou'n sorti, akoz nou santi poudir sa i en vyolasyon nou privilez. Me an plis ki sa, kwa ki'n arive ankor dan Lasanble Nasyonal ozordi? Enn, dimoun i vin dan galeri dan Lasanble, pe bat lanmen, pyank lanmen. Dezyenmman, PS lo latab devan. En PS ki dan en lotorite gouvernman, ki sipoze travay dan lenparsyalite, pe donn lanmen, bat lanmen avek bann manm lo kote gouvernman, ler sa ki ti dan Chair pe deal avek sa manm. Me kot nou'n arive si sitiasyon i koumsa? Alors se pour sa konteks, rezon akoz nou bezwen vin devan e met sa bann fe devan zot. Mon'n tann ou nonmen Livestock Trust Fund, mon pa tro konpran ki mannyer i antre ladan. Ler Minis Marie-Céline Zialor in dir ki larzan in ganny divert pour pey pour beach soccer, sorti dan lezot fon NSC. Nou, nou krwar ki pa zis dan larzan NSC ki'n ganny divert. Nou krwar poudir dan Livestock Trust Fund e lezot fon osi larzan in ganny divert. E se pour sa rezon ki nou pe demann sa kestyon. Sa Minis ti a vini, i ti ava reponn, i ti ava dir nou non, i ti ava dir nou wi, i ti ava konfirmen or deny. Se sa ki rol en demokrasi. Be ou anpes kestyon. Akfer ou anpes kestyon? Kwa ki ou pe kasyet ki ou pe anpes en kestyon? Onorab Pillay, ou'n fer sorti dan ou leksplikasyon ki i annan rezon, probableman ki akoz ki Deputy Speaker pa oule ki sa PNQ i pase ozordi. Eski ou ti kapab dir nou, dan ou lopinyon, ki sa bann rezon i kapab ete? Ou konnen, in ariv en staz kot sak fwa ou demann kestyon e ou challenge gouvernman, ou pa kapab ganny larepons. Son largiman li se ki nou ti devret demann sa bann kestyon dan kestyon ki nou ti demande lo beach soccer premye fwa. Be kestyon ki nou ti demande premye fwa ti lo sponsorship. Si nou ti pou demann en kestyon lo fon ki'n ganny diverted, i ti pou dir nou, nou out of order, i ti pou dir nou pa ganny drwa demann sa kestyon. Be son Minis ki'n entrodwir sa eleman dan Lasanble, son Minis ki'n dir pourdir lezot larzan in ganny divert, alors se pour sa rezon ki laplenn Mont Fleuri pa'n ganny repare. So i lezitim pour nou demann li. So bann rezon se ki zot pa oule piblik konn lenformasyon. E mwan mon krwar i annan keksoz ki zot le kasyet. Zot le kasyet. Mon pa le fer alegasyon ki larzan in ganny vole, me ler nou pe get sitiasyon mannyer pe ale, sitan zot pe kasyet keksoz, then i montre ou pourdir i annan keksoz ki pa pe mars byen. Be come clean, dir nou ki pe pase avek sa sitiasyon. Oke, zot in anpes sa PNQ pase ozordi. Eski zot in donn okenn lendikasyon kan i pou kapab aparet lo Order Paper pour bann manm kapab koze, diskite? I pa pou aparet lo Order Paper. Ler en PNQ pa'n ganny allowed, i pa'n ganny allowed. Lasanble Nasyonal i fonksyonn lo en lord, e koumsa sitiasyon i ete. Onorab Pillay, eski ler Vis Prezidan Afif ti vin reponn kestyon an se ki konsern beach soccer, i ti donn zot okenn lendikasyon konmkwa ti annan okenn diversion of fund? Non, ler Vis Prezidan ti vin reponn kestyon, i ti koz lo trwa size. Premye size, i ti mansyonn sa sponsorship, e i ti dir pourdir i sipoze annan 3 milyon sorti kot bann Qatari, e i annan 2 milyon sorti kot Etihad. Me pa ti ankor antre dan bidze. Akoz i dir kont pa ankor fini ganny fer, pa ankor sa. Apre i ti al dan lalis bann bout ki dan bidze, i ti dir la, la sa bout ti kot NSC, sa bout ti kot Ledikasyon. Sa zafer diversion of funds pa ti'n monte sa. Ler Lasanble in kontinyen apre subsequent week, ler Minis Zialor in vin reponn kestyon, li ki'n koz lo en depans emergency e en diversion of funds. Me eski pa i lozik pour nou demann en kestyon, kote diversion of funds in ganny fer? Eski in ganny fer dan ledikasyon? Eski in ganny fer dan lasante? Eski in ganny fer lezot landrwa? Akoz si gouvernman i kontrol bidze e i deside divert funds kot li anvi, be lekel ki pou hold li accountable? Pa Lasanble Nasyonal? Anba Konstitisyon, se Lasanble Nasyonal ki hold gouvernman accountable. So nou pe fer nou travay anba Konstitisyon. So vwala kot problenm in vini. Vis Prezidan li i pa'n mansyonnen, i pa'n koz lo la, alors nou, nou bezwen demann sa kestyon en lot fason. Do you think that there are other channels that you could maybe get the information regarding this diversion of budget if you don't get the response through the PNQ? We definitely have to explore other channels where we can get the information, diversion of funds. But the problem that we have is that these channels are controlled by the government. And to ask them information, already now, this would have been the ideal opportunity. If there were no diversion of funds, why then didn't the government come forward and explain it? To me, this is what creates the ambiguity that exists. Because what we have is we have a situation whereby it's very difficult for our members to put things across. I would ask Honourable Gill to explain further when we challenged the Deputy Speaker on this question. Rezon prensipal ki Leader Lopozisyon in ganny dir, ki nou osi nou'n vwar, se Deputy Speaker in met Order 36(1)(e) konman rezon ki sa PNQ pa devret ganny aksepte. Be anba sa Order, rezon ki i la, li se en safeguard ki si en manm in anmenn en kestyon, se ou pa kapab anmenn menm kestyon avan 6 mwan. Sa i sa rezon prensipal ki sa Order i la, pour annan en kontrol lo kestyon ki antre dan Lasanble. E sa kestyon ki LOTO in anmennen konman PNQ pa'n zanmen ofisyelman ganny submit avek Lasanble. Premye fwa ki'n ganny submit. E leksplikasyon ki'n ganny dir, sa ti kapab ganny demande semenn pase, ler Minis Zialor ti pe reponn en kestyon Onorab Woodcock konsernan en kestyon lo Grand Anse Praslin. Me Order 37(2) i fer kler, si son kestyon i lo en devlopman lo Praslin, ou pa kapab entrodwir en nouvo size ki pa dan sa kestyon orizinal. So la ankor i montre nou pourdir ti napa okenn posibilite pour demann en tel kestyon, akoz Speaker zot menm a plizyer repriz zot in deza dir nou, si ou pe entrodwir en size ki pa dan kestyon orizinal, i pa pou allow Minis pour reponn. So i kler ki rezon ki'n donnen pour PNQ pa pase pa zistifye dan okenn sans. Sa i en nouvo kestyon ki pa'n zanmen ofisyelman ganny submit, e dan tou lord Lasanble ti devret ganny aksepte, e Minis konsernen vin reponn. e piblik Seselwa ti ava konnen egzakteman ki pe pase. You had stated how there was a lot of ambiguities when they were discussing the budget. They had always said that there was certain things that they couldn't mention. Have they ever made a proper breakdown? As it stands now, personn pa ankor ganny okenn proper breakdown. There's no proper breakdown when it comes to the budget spent. We do not know how much government really spent. One day you hear of a sponsorship coming from Etihad and sponsorship coming from Qatar. And then you hear of 75 million rupees spent, but the costs then are different from what the people that worked on the project are. Another day you hear that half of the money that was supposed to be paid to the people that worked on the beach soccer has not been paid. My issue is not with the beach soccer. My issue is with how the spending is going, because this is taxpayers' money. So if you're spending taxpayers' money for something, then you have to account for it. And the whole idea is that you account for it in a transparent way. If you want to give information, you come forward and you give all the information. We can't have a situation where the Vice President on one day comes in and gives us one part of the information, and then another minister lets slip that there's been diversion of funds. So without the proper accounting, it's not possible. And now you've been told that to do a proper accounting, there's two accounting to be done. One, there's one on government side, which relates to spending by government. Then there's another by the local organizing committee that has to be, somehow the two has to be synergized. Now it's becoming a bit more complex. Should there be that kind of complexity? If there is nothing wrong, come out clear. My problem is, if you have taken money from a fund, or any fund, let's say that fund, for instance, where the support was to go to farmers, and today Seychellois are paying for a tray of eggs 100 and something rupees more. One egg is costing 8 rupees, 7 rupees. Do we think that this is normal? Is this a serious government? Come clean. Come clean, tell us what has happened. Tell us how much money is there in the fund. Tell us who is managing the fund, because the Auditor General itself highlighted that there is a clear breakdown as to who's managing the fund, as to who's making disbursements from the fund. So that's why the question, se sa rezon kestyon i enportan. Kestyon i enportan akoz pa kapab annan dan en pei ozordi ou annan en larzan ki sipoze ed fermye, be selman nou tou ki la nou pe aste en dizef 7, 8 roupi. Pa tou dimoun ki kapab afford. E dizef i enn one of the sours enportan protein osi as well. So ki nou kapab dir lo la? I enportan ki nou rod laverite lo la. Onorab Pillay, PNQ pe ganny tire dan Lasanble Nasyonal, eleksyon pe aprose. Eski sa petet pa en mannev pour anpes zot fer zot travay dan Lasanble Nasyonal? E se sa ki mon pa ganny konpran. Mon'n tande poudir la resaman, wikenn, poudir Prezidan Larepiblik li menm in dir poudir PNQ i vin 10er, 11er. Savedir li i konnen ki ler i vini li. Sel keksoz ki mon kapab aprann avek sa, se ki PNQ i al kot li. I byen, napa problenm. I Prezidan, PNQ i al kot li, mon ok ek sa mwan. I osi dir poudir, e sa i en mank respe pour mwan, be mon ava retourn son largiman parey, i en lasoup ki i bwar tou le Mardi. Be ok. Be vini nou a bwar lasoup. E mwan mon santi poudir se sa ki pe arive, zot pe rod en fason pour anpes nou demann sa kestyon bomaten. Apre zot a fer zot bann statement lo la kot nou pa kapab reponn. E i malere ki nou bezwen vin reponn zot la, kan nou, nou sipoze annan freedom of speech dan Lasanble Nasyonal, nou sipoze annan nou rol anba Lartik 84 Konstitisyon ki nou kapab zwe. E Onorab Aglae i a kapab sertifye lo bann keksoz ki pe pase, ki pa pe mars ditou normal la pour lemoman. Onorab Pillay, dir nou ki mannyer ou eksplik sa size kot en Prezidan Larepiblik i konpar en PNQ, dayer en Prezidan Larepiblik ki osi in deza Leader Lopozisyon, kot in anmenn PNQ dan Lasanble Nasyonal, kot i pe konpar PNQ avek lasoup? Se sa son problenm. Sa msye pa konpran poudir li, son rol se Prezidan pei. I nepli Leader Lopozisyon. Be run pei, foutou. Sorry pour servi sa term. Ou run pei. Les Leader Lopozisyon e Lopozisyon fer zot louvraz. Si Leader Lopozisyon dan Lasanble Nasyonal i anmenn en PNQ, savedir ou asize dan Mardi, ou napa nanryen pli bon pour fer, ou napa travay, ou asize pour get Lasanble pour donn lord kwa ki pour dir, kwa ki pour ganny fer dan Lasanble. Li menm li ki dir sa bann keksoz. E ler ou ale ou demann li, be akoz ou dir sa bann keksoz, i en problenm. Mwan pour mwan i en mank respe. Li i ansarz, i Sef Deta li. I Komandan an Sef, Sef Egzekitif e Sef Deta. Konman Sef Deta li i bezwen montre respe pour tou lenstitisyon. Be ler li i pa montre respe pour tou bann lenstitisyon. E sa rol Lider Lopozisyon i en lenstitisyon, akoz i trouve dan Konstitisyon. Pa'n zis aparet koumsa dan ler. E nou, nou ti fer tou pour donn li sa respe ki li i deserve ler i ti Lider Lopozisyon. Me li, i pa enterese pour donn respe personn li. E i vin dan son kongre, i denigre tou dimoun, i denigre tou son oponan politik. Selman, ler li i ti pe fer politik, i ti koz lo fer sir tou keksoz i egal, platform egal. Ozordi, Seselwa pe pey en dizef 8 roupi, ou pa sorti konman Prezidan pour rode ki ou kapab fer pour ed bann fermye pour anpese ki en fanmir Seselwa i struggle. E ou a war rezon pour ou maltret lezot dimoun ler nou kestyonn ou lo la. Ou annan en problenm. Ou annan en problenm serye, mon frer. En problenm tre serye. Sa ki mon le refer sorti lo size PNQ, ki dayer semenn pase, ankor enn fwa in ganny eksprimen, e ozordi, pour mwan i kler ki lendepandans Lasanble Nasyonal i an menas. OK? E pour mwan i kler ki i pe ganny kontrole par Legzekitif. E moto Lasanble se "Serving a New Democracy". Be eski sa en demokrasi kot lavwa Lopozisyon dan Lasanble atraver son lider, letan i pou anmenn kestyon ki dayer i nou rol konman en Lopozisyon pour nou egzers en oversight lo sa ki gouvernman i fer, i pe ganny siprimen? Zot rod tou kalite leskiz pour kestyon PNQ pa pase dan Mardi. E i kler sa. E si nou regard en pti gin an aryer, mon'n dan 6enm Lasanble mwan. Napa okenn moman letan kot Legzekitif, sa letan Prezidan Faure, in enterfer dan travay Lasanble Nasyonal ek son bann PNQ ki ti ganny anmennen, sa letan i ti Lider Lopozisyon. So, pep Seselwa i bezwen vwar ki pe arive, akoz i sel landrwa dan en fason kot nou manm Parlman, nou kapab vin demann gouvernman kestyon lo oversight, lo son depans ki li i fer. Kantmenm zot pou dir nou servi lezot channel, be lezot channel, zot ki kontrole. Bann departman, bann minister, Finans, lot, be zot ki kontrole. Nou, nou anvi piblik i konnen. Akoz letan VP ti vin devan Lasanble pour vin reponn kestyon lo size beach football, ki dayer mon pa kont beach football, beach football in byen, me selman nou ti pe reponn kestyon lo size depans ki atase ek sa levennman. E VP ti fer kareman, dan en fason kwa, swa i pou redikiliz mwan, konmkwa mon pa regard bidze, ki dan bidze i annan trwa landrwa ki ti'n ganny aproporsyonnen. Pa ti gran larzan sa. Ti tonm apepre en 5 a 6 milyon, ki nou tou nou konnen sa larzan i pa ni menm ase pour organiz en beach football. Be la ki nou'n tande, letan minis i vin devwale, dan en kestyon ki ganny demande par en lot manm onorab ki dan zot gouvernman, i dir poudir larzan in ganny pran dan en lot vot. Be nou pa konsernen ek sa non? Eski pep Seselwa pa bezwen konnen pour ki rezon sa larzan in ganny pran laba? E ki bann lezot landrwa osi ki'n ganny tire larzan pour kapab fer sa bann peyman, pour kapab organiz sa beach football? Me i en responsabilite pour nou dir. Zot ti fer sa dan lepase. E ler nou, nou pe fer, nou pe ganny siprimen, e i pa normal. So, nou santi poudir Lasanble pe al dan en direksyon kot i pou nepli annan sa branch separe la, kot i annan Legzekitif, Lezislatif. Ou a dir ozordi Lasanble in vin en ekstansyon Legzekitif. E pour nou, sa i pa en keksoz normal, akoz konman en Lopozisyon, nou bezwen pran responsabilite pour nou konnen kler tors, regarde ki pe pase. Onorab Pillay, eski pa aksepte PNQ dan Lasanble Nasyonal in deza arive oparavan oubyen i en nouvo presedans? E si i en nouvo presedans, ki Caucus United Seychelles i annan lentansyon fer apartir de la, fas a set sitiasyon? Ou kestyon i annan de larepons. Mon pou reponn en bout, and then mon pou demann Chief Whip US pour fer en refleksyon lo la. I premye Lasanble ki sa kalite lapros i ganny pran avek PNQ. Premye mon pou dir ou. Menm ler nou, nou ti an mazorite, e sa msye ti dan minorite, sa letan, still son PNQ ti ganny aksepte. OK? E li i annan letan ki i ti menm servi son privilez PNQ kot i ti anvoy li, pa 10er bomaten Lendi, 4er apre midi. Li ti kapab fer tou sa bann keksoz. Li ti kapab fer en kestyon PNQ ale depi bomaten ziska 4er. Li ti kapab fer en PNQ kot en minis i vin dan Lasanble, dir ek sa minis sorti al get lo erport si avyon in apoze, avyon ki pe anmenn kargo pour Arab, al lo erport, al gete si avyon pe anmenn kargo pour Arab, apre retournen. Ozordi, avyon Arab ek kargo i apoze, monte desann lo erport, i Prezidan, nanryen i pa kapab fer. Sa li sa, koumsa i fonksyonnen li. Les li fer tou keksoz li. An sa ki konsern PNQ, PNQ i drwa Lider Lopozisyon pour anmennen dan Lasanble Nasyonal. So tou le Mardi, dan Lendi nou asize nou diskit PNQ, e PNQ i ganny anvoye Lendi by 11er. Sa i ler ki Speaker in retire, ki avan 11er fodre ki PNQ in ariv kot Lasanble Nasyonal. So PNQ pou kontinyen ale. Otan ki nou ankor dan Lasanble, PNQ pou kontinyen ale kot Lasanble Nasyonal. Me sa ki nou pa konnen, se ki si Speaker e Deputy Speaker, letan li ki pou pran chair, si zot pou aksepte PNQ ki'n anvoye. Akoz i en koutim depi sa 7enm Lasanble la, ki nou vwar ki tanzantan PNQ pa'n ganny aksepte. E tanzantan ki sa PNQ pa'n ganny aksepte, nou vwar nou manm pe bezwen konmsi proteste pour rode akoz. Me en keksoz ki mon'n remarke, Speaker Mancienne i pa aksepte en PNQ, i vin dan Lasanble, sa ki mon vwar li in fer, eksepte Mardi pase, ler i ti vini, ki i ti seye vin donn en leksplikasyon, anyway, me ki apre nou ti war Komisyon Eleksyon vini son apremidi. Me ki nou pe remarke la ozordi, se ki en rezon an ekri in ganny donnen avek loter, mon panse, par Deputy Speaker, akoz ki sa PNQ pa'n ganny pran. Me ki Speaker Mancienne i fer li? Ler i vin dan Lasanble, pour lenformasyon piblik deor, Speaker i dir, ti annan sa tel PNQ, i lir, e apre i dir pour ki rezon mon pa'n aksepte li. I donn son rezon akoz. Me ozordi, nou'n ganny dir par Deputy Speaker ki i pa pou al donnen okenn rezon akoz PNQ pa'n ganny aksepte, akoz i konsider sa konman en diskisyon konfidansyel. Me kanta sa ki pe regard televizyon deor, zot anvi konnen ki pe pase, ki'n arive, akoz in war manm in walk out, manm setaki pe proteste, Onorab Gabriel in ganny dir deswit al deor akoz i pe kontinyelman proteste, akoz in demann avek Mr Speaker, akoz napa PNQ ozordi? Donn nou en rezon. Donn lepep ki pe ekoute deor en rezon akoz ki napa PNQ. E li in deside pour li dir non, i pa pou donnen rezon, e ki sa i konfidansyel, i ganny diskite konfidansyel. Me si nou pe koz lademokrasi, nou pe koz ouver, nou pe koz donn dimoun lenformasyon, mon krwar sa ti enportan pour li lir rezon, lir sa PNQ, lir rezon, e dir dimoun akoz ki li pa'n aksepte sa PNQ. Me pour rann ou larepons, PNQ pou kontinyen ganny anmennen dan Lasanble. E be zisteman, selon zot Standing Orders, eski i normal ki i deside pa donn okenn leksplikasyon akoz i pa pe pran sa PNQ? Standing Orders i fer provizyon pour de keksoz arive. Premyerman, ler ou anvoy en kestyon kot Speaker, Speaker i annan drwa determinasyon lo en kestyon. E whatever reason ki Speaker i deside, ou bezwen aksepte. Akoz then i vin konman son ruling. Lasanble fonksyonn lo en ruling. E se sa danze ler ou annan en gro mazorite. Si ou annan en gro mazorite koumsa ki le rule dan son fason, i pou rule dan son fason. Prezan, ler li'n donn son rezon sa dimoun ki konfidansyel, i son lobligasyon pour enform Lasanble ki napa en PNQ. Akoz? Akoz lo Order Paper, i mete Private Notice Question kot i tonbe. I donn li en plas. Ler ou annan ou lord dizour, i donn li en plas. Anba son Standing Order, i donn li en plas. E i annan lekspektasyon piblik ki annan sa kestyon ki pe vini. So enform piblik. Akoz rol Lasanble Nasyonal se edik piblik, fer piblik konnen ki pe pase, edik piblik lo son prop prosedir. Be li in deside pour li pa fer sa li. Mwan, pour mwan sa i montre en rankin anver bann manm United Seychelles, e probableman en rankin personnel kont mwan. So be it, les li, mon en politisyen. Ou le annan en rankin personnel kont mwan, mon oke avek sa mwan. Be i osi en politisyen. Nou pa kapab vin sitan lapo fen, oke, thin skin, ki ler ou'n ganny atake. Mwan mon krwar sa i annan pour fer ek sa ki'n arive son semenn avan sa. In anmenn en mosyon pour atak bann manm, e son mosyon in ganny atake. E ozordi in dir, oke, i a servi Standing Order, i ava pini nou, menm si i ava annan en bout en keksoz ladan ki ava tonm konman en laverite, i ava tonm lo la, e i a konsantre zis lo la, e Onorab Gill in prouve poudir napa en laverite ladan, and then i ava fer sir poudir ki nou, nou pa kapab demann okenn kestyon. To what extent do you think that the lack of transparency about why the PNQ was denied affects public trust? To a very large extent. In fact, to a point where I think the National Assembly is not fulfilling its obligation towards the people. Let the people judge. The question is asked, and an answer will be given. And then let the people judge. It is their right, because they are the ones that voted the National Assembly in. The National Assembly does not belong to the members. It belongs to the people of Seychelles, and its duty is to serve the people of Seychelles. That is why we have a mantra of government for the people, by the people. All right? So to a large extent, it affects the transparency, because then you are not able to challenge the government. The only question that can provide a reasonable challenge to a government that has an absolute constitutional majority is a private notice question. It is the only question, because it is the only question whereby notice cannot be given for 3 or 4 weeks. All other questions have to satisfy a notice period. And then it is discussed and even sent to the minister 1 week or 2 weeks before the minister comes to the House to answer the question. So the minister can prepare himself or herself to answer the question, even go address the problem at the time the problem is happening. But the private notice question, the design is that it can be asked 6 hours before question time. We don't do that. Nou pa servi sa. There's been an agreement that it comes in the day before by 11 o'clock. Okay, 11 o'clock. That agreement is for the National Assembly. How the president knew to say this in his conference is another thing entirely. But perhaps he was leader of opposition, so, but I remember that he could send PNQs at any time he wanted. But the point that I'm making here, and your point, which is very valid, if the younger generation, the ones that are growing up now, that are going to vote for the first time, if they believe in social justice and if they believe in transparency, there should be a National Assembly that allows questions to come. Whether those questions affect the government or impact on the government, then let it be asked. But let there be a debate. In the absence of a debate, we live in a what? We live in a dictatorship, where only one person says what has to be done and everybody else has to follow suit. Zot walkout pour lazournen antye? E si wi, eski zot pe retourn dan Lasanble demen bomaten? Nou walkout pa pour lazournen antye. Nou walkout i en protestasyon. Me nou toultan ganny pini ler nou fer walkout. Ler nou ganny fer walkout, nou saler i ganny koupe, which is, nou oke ek sa, napa problenm, koup nou saler. Zizman i ganny fer lo nou walkout. E pa diskite ek nou sa zizman. Nou annan en whip nou. Nou annan en leadership. Call nou leadership la dan Lasanble, dir, be oke, mon pe pran en desizyon. Par egzanp, semenn pase, nou ganny pini, dir akoz nou walkout for the whole day. Me si ou pa ti rod en fason pour anpes nou fer nou travay, e la mon bezwen dir en keksoz. Par egzanp, Onorab Gill i anmenn kestyon, son kestyon ki i anmennen i ganny diskite avek Doyers avan kestyon i vin Lasanble, ek Onorab Porice. Ler bann manm lo sa kote latab i dir pourdir bann manm ki proporsyonnel dan gouvernman i ganny lenformasyon, gouvernman i vire i dir ou non, i donn lenformasyon zis avek manm elekte. Be zot la dan medya, zot pa'n tann plizyer fwa mannyer pe felisit tel onorab pour son travay, tel onorab pour son travay, ler ou annan en manm elekte? So, nou kestyon i kontinyen ganny kontrole, ganny manipile, dan en fason ki afekte sa ki nou, nou pe fer. Miting i ganny set dan bann distrik, ler nou manm i dan Lasanble, e manm proporsyonnel LDS i pas par deryer, i ale. Kisisa sa? Se sa ki mannyer nou le fonksyonnen? So, ozordi nou walkout, i pou depan lo bann lezot keksoz ki pe arive la. E si sa bann lezot keksoz i arive, nou walkout pour lazournen antye. E nou pou met nou pwen devan, e nou pou kontinyen vin devan pour met nou pwen devan. E i malere sa, kot nou annan laliberte lekspresyon, nou laliberte lekspresyon i ganny kontrole. Onorab Pillay, pour benefis piblik deor, eksplik nou en pti pe ki mannyer diversion of funds i ganny fer, eski zis i ganny fer koumsa, ouswa i annan keksoz ki zot bezwen dir avan, ki mannyer i ganny fer sa, silvouple? Zisteman, Chantal, ou konnen, OK, so Lasanble i vot en bidze, right? I vot en bidze, i vot bann heads, mon dakor, e sa bann heads, ou kapab varye larzan dan sa head. Dan sa head, ou kapab varye larzan, right? Si beach soccer i dan head NSC, ou kapab varye larzan dan head NSC, ou anvoy li dan beach soccer, if it is not a pre-approved spending. Be NSC provide son bann new spending initiatives li. E in mete li pour beach soccer. In met 3 milyon roupi. Ou'n pran lezot larzan. Be la isi, i annan lezot larzan ki'n sorti dan lezot landrwa, ki'n al dan beach soccer. Be zot pa sipoze, akoz zot anba en lot head. So pour ou kapab fer sa, ou bezwen appropriate li, e ou bezwen vin devan Lasanble. Ki VP in dir ou li? In dir ou i a vin ek en supplementary pli tar pour fer lapropriyasyon. But this is after the fact. So, eski i normal ki Seselwa i konnen post fact how their taxpayers' money in ganny spent? Personn pa pe blanm Zwe. This is not an attack on the games. It's an attack of the management of the structure otour Zwe. Akoz ki nou pe war subsequent to sa Zwe? Parti State House in konmanse. CJSOI, gro cocktail ankor. Everything is about cocktail, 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 parti, parti. Antretan, Seselwa i pey en dizef 8 roupi. Eski i fair? Ler sa bann dimoun pe manz kavyar, pe bwar sanpanny, ou ki pe rod en dizef pour met dan bwat ou piti bomaten, ou pe pey 8 roupi. Ou zize pour ou menm si ou krwar pour dir sa i fair. OK, nou deza antre dan kanpanny eleksyon la, kot bann MNA zot pe pas kot bann dimoun, pe promet dimoun pour travay pour zot. E ler nou vwar bann walkout ki petet i afekte bann lenformasyon ki dimoun i bezwen dan Lasanble. Par egzanp, bomaten la, ler zot in sorti, ti annan sa minis ki'n vin reponn bann kestyon. Petet i annan kestyon serten manm piblik ki zot ti'n kapab demande, ki pa'n ganny demande bomaten. E apre osi, i annan sa largiman, eski sa i legzanp ki zot pe donn lezot travayer? Petet si dan bann lezot landrwa osi, ler travayer i ganny en dezagreman avek zot siperyer, si petet zot devret pran zot sak ale? Bon kestyon sa. Be mon ava reponn ou sa kestyon dan sa fason. Eski i OK pour en PS ki'n vin dan Lasanble pour reponn kestyon pour son minister, donn lanmen, bat lanmen avek bann manm dan parti mazoriter ler nou, nou pe walkout? Eski i OK pour en PS al attend konvansyon LDS? Eski i OK pour dimoun ki vin dan galeri fer tapaz dan Lasanble ler Lasanble pe go on? Tou sa bann keksoz nou pa gete. So persepsyon ki mwan mon pe gannyen, i OK pour tou dimoun ki siport LDS ozordi, siport LDS mannyer zot anvi, al tou konvansyon LDS, si zot PS, si zot minis. Me ler dimoun i vin en keksoz US, bloke. Sa dimoun i ganny reprimande, sa dimoun i ganny dir pa fer, sa dimoun i ganny dir pa ale. Prezan pour reponn ou kestyon dan en fason pli direk, ki lot opsyon nou annan nou? Pa nou ki an mazorite, se gouvernman ki an mazorite pour delivre. Eski gouvernman pe delivre? Gouvernman tou le semenn i annan en promes kase ki vin avek devan Lasanble. E ler sa minis i vin reponn kestyon, eski nou ganny larepons kestyon? Ou war egzanp tipik, Vis Prezidan ti vin reponn sa kestyon premye fwa, akoz i pa ti dir pour dir bann funds in ganny divert? I pa dir li. Selman ler Minis Zialor i vini, i dir funds in ganny divert, mon pa kapab anmenn Minis Zialor pour fer li reponn kestyon lo la. Be ki kalite Lasanble Nasyonal nou annan? Nou pa pe ankouraz personn pour walkout, be walkout i en fason natirel pour Lasanble proteste. Prezan, lekel boug ki'n fer plis walkout dan Lasanble? Se Prezidan Larepiblik. Li ti walkout, proteste, menm desir diary avek portre Prezidan ladan. Tousala nou pa fer nou. Sa bann kalite keksoz. Li in mank respe pour Lasanble Nasyonal, in tap en lot dimoun dan Lasanble Nasyonal. Mon ti espere ou pas sa bout dan ou interview. Nou pa fer sa bann keksoz. Be nou bezwen osi reakte, akoz konman en caucus, ou pa kapab pran enn nou manm ki pe proteste met deor. Ou pa kapab anpes nou manm ganny larepons pour en kestyon. Ou pa kapab pran nou kestyon anvoy pour minis pour li aranze pour anvoy ou MNA proporsyonnel al vizit dan distrik avek ou bann lotorite konsernen, apre pour vin reponn kestyon sa manm, pour vin denigre sa manm devan Lasanble. Se pour sa rezon, si nou, nou pa debout, lekel ki pou debout pour lepep Seselwa? Sa walkout i neseser. E ou pe dir mwan stratezi. Stratezi pa nou ki anvi walkout. Se zot ki kree kondisyon pour nou pa kapab fonksyonnen dan Lasanble. Ler nou labous i ganny fermen. Ou bezwen konpran, lekel kestyon ki kapab fer en minis vin reponn deswit en zour, en zour la? Zis PNQ. Tou kestyon i ganny anvoye kot minis 2 semenn davans. Lontan, e mon ti a kontan SBC zot realis ler zot pas keksoz. Lontan, ler Msye Prezidan ti dir pour dir bann minis dan gouvernman SPPF, Parti Lepep, zot ganny kestyon, zot vin lir larepons. Me ki arive la? Pa son bann minis pe lir larepons? Son bann minis pa pe ganny kestyon avan? Sa i OK prezan. Tou sa bann keksoz i OK. Mwan mon pe dir ek ou pour dir bann walkout i neseser e i pou arive kan i neseser, akoz nou, nou pa kapab les en mazorite, akoz zot krwar zot en mazorite, domin tou keksoz. E mon pou dir ou sa bout osi la i enportan, en. Sa i en rankin sa. Sa ki'n arive ozordi i en rankin. I en rankin kont bann manm United Seychelles akoz nou pe refize les LDS met nou anba kontrol. I annan koze deor ki fer bann keksoz ki pa akseptab e ki zot santi ki zot bezwen walkout, i posibleman en stratezi kote mazoriter pour zot zisteman walkout dan Lasanble Nasyonal e pour zot pa vizib, pour dimoun tann zot bann largiman, zot bann pwen zis avan eleksyon, e sa i donn zot en lavantaz politik. Ki ou panse lo la? Be, si sa i zot stratezi, zot bezwen osi balans en lot keksoz. Dimoun osi pou gete prezan, be eski i vo lapenn zot in donn sa mazorite, sa mazorite ki la? I annan dan sa mazorite in la pour de manda. I annan ki'n fer senk manda, ti pe dir pe groom lezot dimoun pour vini, en pti moman li menm li ki vini ki debout. Zot i konnen, sanmenm sa problenm. Zot in toultan blanm US pour pa evolye. US pa le anmenn zenn, US pa le isi. Be la zot in anmenn zenn la. E si sa i zot stratezi pour fer sa en stratezi konekte ek en stratezi politik, i fer lapenn, i en ekstansyon Legzekitif. E i annan zis en dimoun ki the main puppet master. E si ou dir en keksoz kont li, ou ganny problenm. Ou konnen, ozordi bomaten mon'n realiz en keksoz. Ler mon'n get par egzanp bann staff Local Government ki vini. Oke? Nou menm war bann PS pe attend konvansyon. Nou'n war sa bann staff vini, zot, sak dimoun i debout dan Lim Nasyonal zot menm zot fason. Oke? Byen enteresan sa. Selman ler en staff i attend en konvansyon US, i ganny apele, i ganny deal avek. Selman minis li selman i lo stage. Be ki mannyer standar pour minis i koumsa? Bon, ki kalite demokrasi nou annan prezan Sesel? Ou war, so, zot stratezi se pour nou pa koze. I kapab, zot anvi fer sa. Be nou, nou ekspekte pourdir dimoun i war pourdir se ki ler nou, nou pa la ki mannyer Lasanble Nasyonal i fonksyonnen, akoz Question Time i fini, ros dan fles. Kestyon i ganny demande, nou felisit minis, nou felisit minis. Menm ler en dimoun i ganny dir pourdir larzan ki sipoze al ver amelyorasyon laplenn pour son zenn Mont Fleuri ki sipoze ed son bann zenn, ou pa challenge minis pour dir, be kan ou pou aranz mon laplenn? Pour ki sa bann zenn, sa bann zenn ki ou pe al dir revot pour ou la, kan ou pou aranz mon laplenn pour fer mon bann zenn ganny en landrwa pour zwe? Ou pa mazin sa. Se sa nou problenm ki nou annan. Nou annan, nou, en mazorite ki pares, en mazorite ki pa enterese pour travay pour Seselwa, e en mazorite ki zis krwar pourdir akoz zot annan en mazorite, zot kapab fer sa ki zot anvi. Onorab Pillay, ou'n nonmen pli boner ki dan galeri e menm PS in bat lanmen, i annan ti pe kriye, ler Deputy Speaker pe deal avek zot. Ki prosen pa la, ki zot pou fer zot? Nou pou take sa up. Mon pa pou les sa trankil. Mwan, pour mwan, i montre ou sa rigol ki nou demokrasi ek nou Lasanble Nasyonal pe al ladan. Dan plas ozordi bomaten challenge gouvernman pour vwar si lefe ki ou pe pey en komodite ou komisyon pli ser, dan sa konteks pour kapab fer sir pourdir ou zanfan i ganny en breakfast ek en dizef bwi at least ladan, oubyen en dizef fri, oubyen en lonmlet dizef, whatever you want to call it, ki ou pou fer, ou pa kapab fer sa pour dimoun la deor ki pe pey li R8. Pa dir mwan R8, tou dimoun i kontan pey sa. Pour anmenn dimoun pour vin fer laklamasyon dan Lasanble Nasyonal e pour abes standar Lasanble Nasyonal. En PS, mazinen si sa PS ti dan en gouvernman US ki ti'n fer sa, Msye Ramkalawan ti Leader Lopozisyon. Ki ti pou arive? In deza blok en bidze DICT akoz i pa ti kontan larepons Vis Prezidan Meriton. Konmsi nou bezwen konpran pourdir nou pe deal ek en bann dimoun ki annan en problenm. En problenm serye, zot problenm i grav. Ou konpran? E si sa gouvernman i kontinyen koumsa, be mon krwar zot in vin en gouvernman lasoup, finalman. Akoz mon krwar i pe get son lekor dan laglas, e i pe riy son lekor, i pe war en lasoup ler i pe gete. Se sa mon krwar mon problenm ki'n arive. Ou konpran? So, nou pou take sa up. E si nou bezwen pran lezot aksyon, nou pou pran, akoz nou santi pourdir sa i demean Lasanble Nasyonal. Dan Lasanble Nasyonal, se manm Lasanble ki koze, se manm Lasanble ki reakte. Sa in ganny fer ekspre ozordi. In ganny fer ekspre ozordi pour zot kree sa sansasyon ki zot anvi kree. E i malere pour war sa, e i malere pour dir sa i rigol ki nou demokrasi in al ladan, e ki nou Lasanble Nasyonal, ki sipoze servi en demokrasi modern, in arive. Onorab Gabriel, ou sa manm ki ti ganny met deor par Deputy Speaker, ou kapab eksplik nou vreman ki'n arive ki ou'n ganny met deor, silvouple? Mon ti pe senpleman rod en leklersisman e en leksplikasyon akoz ki Deputy Speaker pa pe donn LOTO son PNQ pour kapab met ater ki pe arive egzakteman. Akoz parey Madanm Onorab Lemiel in fer resorti, Speaker Mancienne toultan in at least donn en rezondet as to akoz i pa pe les sa pase, malgre it's a lame excuse. Me ozordi nou'n vwar ki Deputy Speaker pa'n le donn en rezon e pour enform manm piblik out there kisisa sa PNQ is all about, because involve public funds. Nou'n koz bokou lo latransparans, rann kont, e ozordi nou'n vwar en Lasanble kot pe ganny kontrole antyerman par Legzekitiv. So, mwan koman en manm FPAC, mon'n vwar li i mon devwar pour mwan proteste dan en fason zantiy, amikal, e from there, Speaker in vwar pourdir i bezwen met mwan deor. Me solman, parey LOTO in dir, nou Lasanble i la pour ensure ki public money, public funds, i ganny depanse pour realiz proze ki piblik i anvi. So, si sa pa pe ganny arive, sertennman, koman bann manm Lasanble, e sirtou en minorite, nou pe ganny meprize pour nou kapab fer nou louvraz, espesyalman par en Deputy Speaker, ki mon krwar i annan serten keksoz personnel ladan, ki nou pa pou al laba. So, mwan, mon'n vwar li mon devwar pour nou kapab set the record straight, once and for all. Akoz nou vin travay, nou. Pandan sa 4an edmi, almost 5 years la, lepep Seselwa out there in vwar lekel tim ki pe really sa lafors pour fer pase, pour fer tande zot lavwa. So, once sa i ganny kontrole, then we got nowhere to go. E Lasanble i landrwa kot nou bezwen fer politik. Kestyon i bezwen ganny demande. E mon vwar mwan, mon'n ganny met deor. Will this issue be raised through another motion, and how do you think PNQs regarding sensitive topics will be treated in the future? The first point is issue being raised through another motion. Definitely, it's going to be raised in another way, and we have to try and raise it another way. Problem is, now we hope that the issue is redressed, and that's the point of the way the Assembly works. You raise a concern and then it has to be addressed. But you see how the reluctance of the government to answer sensitive issues. And therein lies the problem that we have. And the two questions which you ask are connected. So raising the issue definitely will be done another way, but the ways which you have would be what? By way of a motion to ask for a clearer breakdown of the beach soccer, but they've already told everyone that they have to prepare a breakdown of all the costings. That will be the excuse. We go back to, we still preparing the costing. For anyone here, when you're going to buy something, what do you do? You check the amount of money which you have and then you buy it. For the government of Seychelles, it's the reverse. You buy it, and then you look at what money you have to pay for it. And then you go out and you ask all the businessmen, everyone, everybody to pay more taxes to cover for it. That's how this government operates. Now, your second issue, sensitive issues. Why should any issue be sensitive for the government if you're a government for the people? An issue is only sensitive in as if it affects the national security of the country, if it affects the moral fabric of the population. These are the two sensitive natures of issues. But otherwise, then every issue should be challenged and should be questioned by the National Assembly. Look, only last week, right? Only last week, it was through the question which I asked that the public was informed that the voter register will not be closed as per the law as it exists today. Had anyone been told that previously? No. Had this information been made public? No. We were told that the law had gone to Cabinet and then has come back. Had the media been told this? Had there been any press conferences to explain what's happening with the electoral law, the changes to electoral law? Have we been made known whether there's been a back and forth between the Attorney General's office, the Electoral Commission and the Cabinet? No. How did we find this out? By me asking for PNQ, having to do a walkout, apply pressure, get the Electoral Commission to come in the next day, answer the questions for the members. There is no other way unless you vote the right Assembly in and you have the right person chairing the National Assembly. People are always going to suffer for the decisions which they make politically. And I believe a lot of people are suffering for the decision which they made now. But you might say that I am polarized, I can understand that, but your question is valid and that's the best answer I can give you. Mon krwar en keksoz i bezwen arive. Nou bezwen balanse ki nou desizyon dan eleksyon i annan en lenpak lo nou fitir personnel, fitir nou pei, fitir nou zanfan, nou kominote, nou fanmir. E si nou kontinyen dan sa direksyon ki nou ladan la pour le moman, nou demokrasi pou kontinyen al dan en rigol. Kontrol nou demokrasi pou kontinyen al ver en rigol. Lafason ki keksoz i ganny fer pou kontinyen al ver en rigol. Akoz ki pe arive? Nou'n ariv en staz kot enn, Seselwa i per pou koz lo telefonn, i le koz lo zis WhatsApp. Annefe, sa lenformasyon an se ki konsern diversion of funds, mwan mon'n ganny li ek en dimoun ki dir ou pa nonm mon non, premyerman, enn, dezyenmman, mon pou koz ek ou zis lo WhatsApp. Konbyen zot la ki dimoun i dir mon call ou lo WhatsApp, pangar dimoun pe ekout mon telefonn? Plizyer dimoun ozordi pe santi koumsa. In ariv en staz dan nou pei ki dimoun i feel koumsa. So, sel landrwa pour nou kapab put that in check, se Lasanble Nasyonal. Akoz nou annan immunity for what we say in the Assembly. We can challenge the government on issues and not feel ki nou pou ganny pini pour sa. Konpran? But when we can't do that, ler nou pa kapab fer sa, what happens? Nou demokrasi fail. So mon le ki tou dimoun i mazin byen sa. OK? Mersi.